Om Shanti. 3rd of August 2025 ni phrang ni murli. Om Shanti. Avyakt BapDada, Revised Course, 28th of March 2006, Madhuban. Dinini murli ni title ha thidu, विश्व की आत्माओं को दुखों से छुड़ाने के लिए मनसा सेवा को बढ़ाओ, संपन्न और संपूर्ण बनो। Mulug ni bisli atma ba souls khe dukhu ni phrang degaori phuma, dukhu ni phrang sgo dada khajama ha langphinma thikhala baoma ni phrang seba riyaba khe bangdao rimani. Bisli thoughts ni phrang jing vibration haidu, bo khe bangdao riphalangmani, complete, perfect japhumani. Ebo murli ni title ni hisab ha ning point wise Baba sibring phalangdu. Sgang thaoha thidu, बाप दादा ने हर एक बच्चे को सर्व खजाने का मालिक बनाया है। BapDada khrip ansarao khe bisli boni treasure dong, khrip yaophathar khane, khrip khebo bubra slamkha. एक ही देने वाला और सर्वों को एक जैसा सर्व खजाने दिए हैं। Riyaba baoyaba la saosi sining. Ode nadi treasure dong bo khe khrip nebo smaidik baokha. किसको कम, किसको ज्यादा नहीं दिए हैं। Sereba ne bangdao, sereba ne bangyadao, olei la niya ne, khrip ne smai didik ni yaophaba se. बेहद का खजाना है, इसलिए हर एक बच्चा अखुट खजाना का मालिक है। Ebo treasure la Madai ni phrang maiphinyaba se. Ebo treasure la Madai ni phrang sere laha phudu, sere yawai phudu, boni bubra japhudu. बाप दादा ने सर्व बच्चों को एक जितना एक जैसा दिया है, लेकिन धारण करने वालों में कोई सर्व खजाने धारण करने वाले हैं और कोई यथाशक्ति धारण करने वाले हैं। Baba thidu kho, ansarao ne bo treasure khe la yaophakhane, niyabo ansarao se jarni capacity ni hisab ha jar jar bokhe baoma ha khakhu phalangba, serba serba la hamsi baoma ha khakhu khane bo treasure khe, ode serba serba la jarni capacity ni hisab ha. कोई number one है और कोई नंबरवार है। Serba la number one jaiphukhane, ode serba serba la number wise sene. जिन्होंने जितना भी धारण किया है, उन्हों के चेहरे से, नयनों से खजानों का नशा स्पष्ट दिखाई देता है। Sere ansarao bisli treasure maikha, bokhe gablai riphukha thikhala, ulaba ansarao ni mukhang ha bo nujaodu ne, muthai ha bo bo treasure gablaibani bo intoxication khe gaosi nuphudu. खजाने से भरपूर आत्मा चेहरे से, नयनों से भरपूर दिखाई देता है। Sere ansarao Baba ni phrang nadi treasure maikha, bokhe jarni ha gablai riphukha, jarni buddhi ha gablai riphui dengkha thikhala, ulaba ansarao ni naithai, muthai gibin mithijaodu ne. जैसे स्थूल खजाना प्राप्त करने वाली आत्मा के चलन से, चेहरे से मालूम पड़ जाता है, तो ये अविनाशी खजानों का नशा, खुशी स्पष्ट दिखाई देती है। Bedehe muluk habo dhon sompoti bangyarao ni mukhang, dongthai jithai gibin jadu. Olei ning ebo Madai ni ebo treasure khebo sere sere gablai riphukha, bonsini naithai, dongthai, jithai gibin sene. संपन्नता का फखुर बेफिक्र बादशाह बना देता है। Sere ansarao khrip treasure khe jarni baoma ha, jarni buddhi ha gablai riphukha, olaba ansarao masi carefree raja lai jahi dongphudu. जहाँ ईश्वरीय फखुर है, वहाँ फिक्र हो नहीं सकता। बेफिक्र बादशाह बेगमपुर के बादशाह बन जाते हैं। Braha Madai ni khasaoma dong, braha Madai ni bo khajama khe maikha, oraha musi dukhu giri ne, khrip jadi gablaikha masi raja lai. Carefree raja jahi Begampur ni badshah lai dongphudu ne. तो आप सभी ईश्वरीय संपन्नता के खजाने वाले बेफिक्र बादशाह हो? Baba singdu. Khrip ansarao elei carefree raja jahi dongphukha thi singdu. त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहने वाले जानते हो, जो हो रहा है वो सब अच्छा, जो होने वाला है वो और अच्छा। सर्वशक्तिमान बाप के साथी हो, साथ रहने वाले हो। हर एक को नशा है, फखुर है कि बापदादा सदा हमारे दिल में रहते हैं और हम सदा बाप के दिलतख्त पर रहते हैं। Sere maktham somoi khe hamsi mithikha, trikaldarshi stage ha dongdu. Sere ebo muluk jenjenba bede jahi start jajenba, gejer ha bede jaha, duha jamba ha bede jama, past, present, future, boni blam ha mithikha, ulaba ansarao masi carefree raja jahi khrip shakti khe yawai phudu ne, ar baodu ne, nadi jadu bo hambi, nadi jama bobo hambi baohi dongba baisi jalangladu. Najaban thikhala Sarva Shaktiman Bupha, Almighty Authority ni basa se, boni lugu se baohi dongbani carefree jahi dongphudu ne. हर एक को नशा है, फखुर है कि बापदादा सदा हमारे दिल में रहते हैं। Khrip ni baoma habo Baba khe dengphabani bo khajama khe experience khlaisong hi dongphudu ne. तो ऐसा नशा है ना, Baba singphidu, elei baoma bising ha bo khajama khe experience khlaiphukha thi singdu. जो दिलतख्तनशीन है, उसके संकल्प तो क्या, स्वप्न में भी दुख की लहर, लेश भी नहीं आ सकती। Baba thidu kho, sere ansarao Baba ni bakha ha dongsong hi dongphudu, ulaba ansarao ni baoma hala jang jang bini saomi habo baoba heya ne, saomi habo dukhu phaiya, dukhu thiyaba bumuni giri ne. सर्व खजानों से भरपूर है, जो भरपूर चीज होती है, उसमें हलचल नहीं होती। Sere ansarao baoma bising ha Baba ni bisle treasure khe gablai riphukha, ulaba ansarao na dukhu phaiya, khrip treasure jang gablaiban dara jang baoma daokhu daokhlai jaya ne. Boni yaohon ha thidu, चारों ओर के बच्चों की संपन्नता देख रहे थे। हर एक का बापदादा ने जमा का खाता चेक किया। Bapdada khrip ansarao ni checking khlaiba ne. Bo checking ha Baba thidu, सेवा तो सभी बच्चे यथा योग व यथा शक्ति कर रहे हैं, लेकिन सेवा का फल जमा होना, उसमें अंतर हो जाता है। Baba thidu kho, seba la khrip bo riphalangdu, niyakhabo jarni jarni hisab ha, jarni capacity ni hisab ha se, jarni yog bol ni basao ha se seba bo riphalangba, boha gibin gibin se ne, saosini saosini jang saosini mililaya. सेवा कोई भी हो, चाहे मनसा, चाहे वाचा, चाहे कर्मणा, तीनों में 100% marks होती है। Baba thidu, seba aslaibo rila ne, baomani phrangbo seba rila, ba graothai jangbo jalathing ne, ba khusi hababo jalathing. Maktham ha 100% marks jama ne. तीनों में 100 है। सेवा तो की, लेकिन अगर सेवा करने के समय व सेवा के बाद स्वयं अपने मन में अपने से संतुष्ट है और साथ में जिनकी सेवा की, जो सेवा में साथी बनते हैं, वो सेवा करने वाले को देखते हैं, सुनते हैं, वो भी संतुष्ट है, तो समझो जमा हुआ। Baba thidu kho, seba la khrip ansarao bo riphalangdu, sereba la baoma jang ridu ne, sereba la graothai jang, sereba la khusi haba ha. Bo khrip ha 100 marks jadu. Bo seba riphalangba ha sere ni, sere khe, sere jang bosi seba riphalangdu, bora ha khajama khe experience khlaiphuma ne. Ba buthusi jang bo seba khe riphalaidu thikhala, khrip bo khajama khe experience khlaiphalangma ne. Bo experience khlaiba ha khajama khe mainang, santusht janang, thikha se jini account ha bojom japhalangma ne. यथार्थ सेवा की विधि पहले भी बताई है। तीन बातें विधि पूर्वक है तो जमा है। एक निमित्त भाव, दूसरा निर्माण भावना, तीसरा निर्मल स्वभाव, निर्मल वाणी। भाव, भावना और स्वभाव, बोल, अगर ये तीन बातों से एक बात भी कम है, एक है दो नहीं, दो है एक नहीं, तो वो कमजोरी जमा की percentage कम कर देती है। Baba thidu kho, elei seba riphalangba ha asaba seba bo jalathing, baoma jangbo jalathing ne, graothai jangbo jalathing, khusi haba bo jalathing, bo seba riphalangba ha maktham dara disa khe yawaima ne. Sgang thaoha jaha jar khe masi instrument baophuma, nimit bhav, instrument bao dada se seba rima ne. Basao baohi ridu thikhala, bo Baba ni direction niya, masi instrument se, instrument soul jahi riphalangma. Dusra, nirmal bhavna. Himsining sangama khe dengyama. Tisra, nirmal swabhav. Jani nature himsining pure jama. Graothai bo himsining soft, himsining gaosi jamane, pure baoma khe denghi graothai jang seba ripha langphuma. Bhao, bhavna aur swabhav. Elei jini baoma, jini feeling, jini nature. Ebo maktham ha jing seba riphalangba, naidao phalangmane. Jing nadi baodu, jing nadi feel khlaidu, jing nature ha nadi labudu. Bo maktham ha masibo girinang thikhala jini bojom jayaba ha account ha percentage bangdaohi thaoma se ne, kom jama se. Odebani maktham balance ha hemphalangma. हर खजाने को चेक करो। ज्ञान का खजाना अर्थात जो भी संकल्प, कर्म किया, वो नॉलेजफुल हो करके किया, साधारण तो नहीं हुआ। योग अर्थात सर्व शक्ति का खजाना भरपूर हो। तो चेक करो, हर दिन की दिनचर्या में समय प्रमाण जिस शक्ति की आवश्यकता है, उसी समय वो शक्ति ऑर्डर में रही। मास्टर सर्वशक्तिमान का अर्थ ही है मालिक। Baba thidu, jing jani treasure, bo gyan ni treasure khe yaowai phalangba ha, jing nadi bao phalangdu, nadi khusi dang phalangdu. Bo khe knowledgeful jahi dang phalangba, na bao phalangba, thi checking khlaimane. Ordinary baoma la niya naidu da, thibo singphindu kho. योग अर्थात सर्व शक्ति का खजाना भरपूर हो। Yog thikhala bisli shakti ni jing bubra japhumane. Khrip shakti jang jing gablaima. Odebani sainsong jarni jarni checking khlaimane, sainsong jing nadi somoy ha, nadi shakti khe nangdu, boni hisab ha jing yaowai phudu na yaowai phuya. Sere yaowai phudu, boning Master Sarva Shaktiman ne, Master Almighty Authority. Sere Master Sarva Shaktiman khrip shakti ni bubra jahi somoy ni hisab ha yaowai phudu, boning masi bubra jahi dongphuba se ne. बापदादा तो सभी बच्चों से अति प्यार है। बापदादा यही चाहते हैं कि सभी बच्चों का जमा का खाता भरपूर हो। Bap Dada la khrip ansarao khe smai didik ni bo hamjaoma khe riba se, odebani khrip ansarao ni baoman bising ha bo shakti buthu khe gablaihi naima nangjaodu ne. धारणा में भी भरपूर, jing nadi baoma ha khakhudu, bo khebo gablai riphuma. धारणा की निशानी है, हर कर्म गुण संपन्न होगा। Jing gyan khe hamsi khlaihi baoma ha khakhu phudu thikhala, jing nadi khusi dangdu, oraha jarni gun khe yaowai phumane. जिस समय जिस गुण की आवश्यकता है, वो गुण चेहरे चलन में इमर्ज दिखाई दे। Nadi somoy ha jing nadi gun khe nangdu, bo khe hamsi jini mukhang ha yaowaithai ha nujaoma. अगर कोई भी गुण की कमी है, मानो सरलता के गुण की कर्म के समय आवश्यकता है, मधुरता की आवश्यकता है, चाहे बोल में, चाहे कर्म में, अगर सरलता, मधुरता के बजाय थोड़ा भी आवेशता या थकावट के कारण बोल मधुर नहीं है, चेहरा मधुर नहीं है, सीरियस है, तो वो संपन्न तो नहीं कहेंगे ना। जैसे भी सरकमस्टेंस हो, लेकिन मेरा जो गुण है, वो मेरा गुण इमर्ज होना चाहिए। Baba thidu kho, jing asaba gun khe, jini atma ni gun khe nangba somoy ha, jing yaowai phuma, somoy ni hisab ha, jing asaba khusi dangphalangba ha, jing nangphalangnang. Bo madhurta ba sweetness khe jing nangnang thikhala bo yaowai phumane. Chahe bol mein, sainlaiba jolaiba ha, bo giji jahi sainlai phuma. चाहे कर्म में अगर सरलता, मधुरता के बजाय थोड़ा भी आवेशता या थकावट के कारण बोल मधुर नहीं है, Baba thidu kho, jing asaba jini khusi khe dangphalangba ha, bo Baba ni direction ni hisab ha hem phunang niya. Oraha saralta, simplicity, madhurta, sweetness khe jing labu phunang niya. Simplicity khe labu phunang niya jini action ha. Sweetness khe labu phunang niya thikhala, bo mane lengjaohi bo sweetness khe labu phunang niya, jing mukhang ha labu phunang niya, yaowaiba ha labu phunang niya thikhala, bo complete niya ne. Jing complete, perfect thikhala, bo sweetness khe, bo simplicity khe, jini mukhang ha phunu phuma, yaoithai ha phunu phuma ne. Serious jayama. Serious jabala jing perfect jayaba se ne. Baba thidu circumstance aslaibo jalani niyahabo. Bo gun khe khusi ha yawai phuma. Dini murli ni khasaoma. सच्चे साफ दिल के आधार से नंबर 1 लेने वाले दिलाराम पसंद भव। Jarni bakha khe ragao ragao dengphalangma. Ode number 1 laphumane Dilaram Shiv Baba ni hamjaoma khe maiphuma. Boni hamjaoma japhumane. दिलाराम बाप को सच्चे दिल वाले बच्चे ही पसंद है। Dilaram sere bakha khe santi ridu. Boni gibi hamjaoma khe maiphuma thikhala bakha ragao ragao jamane. Sere ni bakha ragao bi bonsi khe ni Dilaram hamjaoba se. दुनिया का दिमाग ना भी हो, लेकिन सच्ची साफ दिल हो तो नंबर ले लेंगे, क्योंकि दिमाग तो बाप इतना बड़ा दे देते हैं, जिससे रचयिता को जानने से रचना के आदि, मध्य, अंत की नॉलेज को जान लेते हो। Baba thidu kho, mulug ni dola thangma thikhala himsining rin hamma nangdu. Niyakhabo Dilaram Shiv Baba la bakha gibi khe se naiba. Sere ni bakha gibi jadu bonsi jarni bokhro khe olei yawai phuya thikhabo, bo creator khe mithinang, somoi khe mithinang, jen jenba bede jaba, gejera bedehe, duha jamthaoba bede jama, elaba gyan khe mithikhabo, khamthani khe maiphunang, jar sgang thangphunang ne. तो सच्ची साफ दिल के आधार से ही नंबर बनते हैं, सेवा के आधार से नहीं। Baba thidu kho, bakha ragaobani basao ha se number bo maimani, seva ni basao ha niya. सच्चे दिल की सेवा का प्रभाव दिल तक पहुंचता है। Gibi baoma khe denghi seva riphalangyaba la bakha nanghi dun. दिमाग वाले नाम कमाते हैं और दिल वाले दुआएं कमाते हैं। Bokhro hamyarao la bumu jama baodu ne, bumu khe maiphindu, hamba bumu, bumu jabakhe nangjaodu, niyakhabo bakha hamyarao la blessings khe se maiphinba ne. Blessings khe bonsi bojom khlai phalangdu. Odehe bokhro hamyarao la bumu khe bojom khlaidu ne. Bedehe bumu maiphalangma, oleiyaba baoma khe denghi hemphalangdu. Dinini murli ni slogan, सर्व के प्रति शुभ चिंतन और शुभ कामना रखना ही सच्चा परोपकारी है। सर्व के प्रति शुभ चिंतन और शुभ कामना रखना ही सच्चा परोपकार है। Khrip ni basao ha hamba baoma khe dengphuba, hamthing baophuba, olaba atma ni gibi upliftment khe laphuba se, basao gakhuphuba se. Sere mlai ni hamdaoma ni khlaihi hamba baophudu, hamba dangphudu, hamba khlaiphudu, bo sining gibi uplift khlaiyarao se, paropkari se ne. ओम शांति।